जय धरम। तो एम बहुत अच्छा इन्ना धर्मेसिन सरना एड़पा गही अगुवाई नू पद्दा गही कोना कोना नू टोड़ाम टोड़ाम हुरमी अड्डा नू बढ़िया से इन्ना एम धरम गही रस्ता एदआ लिक्कर रअदम और इन्ना करम मन्ने गही एकासे प्रार्थना नन्ना चाहिए, करम मन्ने ती एकासे आशीर्वाद होअना चाहिए और एकासे आशीर्वाद होचकन ती दौले से शक्ति और आशीर्वाद ख़क्खरो। तो इन्ना धरम आयो, धर्मेसिन सरना एड़पा गही शाखा नंबर 1, जो मेन धरम आयो हुई को, अदि गही जुबान ती अक्कुन मेनोत। जय सरना। हाँ, तो हमिन, जब हमिन रोहतासगढ़ गेली और रोहतासगढ़ से ही हमिन कर धरम बाबा, करम बाबा, चाला आयो कर आदेश मिललक कि आइज हमिन कर सही रस्ता, सही डहर धरम बाबा चितरंजन बाबा लेगत हे। तो आइज धरम गुरु बाबा कर घर में ही तुहिन आइज करम बाबा आदेश देलक कि आइज झंडा करम बाबा कर आशीर्वाद है कि बेटी कहि के आइज धरम बाबा कर अंगना में दुआ और आशीष देलक और झंडा गड़ी होलक। से ले आइज हमिन चेरो कोड़ा से आय के धरम बाबा कर अंगना में करम बाबा कर नाम लेके पूजा करे लगी। ओतने कहि के ही सब कोई के जय धर्मे। तो सचमुच इन्ना नमा गे अख़ना रई कि करम मन्ने गही जो उपवास जो शुरू मंजकी रहचा, आ शुरू मन्ना गही एन्ने लेखा रई कि जब एम रोहतासगढ़ केरका रहचकम, असन रोहतासगढ़ नू जब एम पूजा, प्रार्थना, भजन नंजकम, तो अस्ती के लिए आशीर्वाद ख़क्खरा करम बाबस से, और करम बाबस से आशीर्वाद ख़क्खरका के बाद नू जब एम होरमन किर्रर के बरचकम, तो दूसरा उल्ला इसन होरमा धरम आयो बाबा गर मिलजुल के करम मन्ने गही जो शक्ति झंडा रई अदिन इसनुम छात गही मइय्याँ इसन गड़ार की एम प्रार्थना नना हेलरकम। प्रार्थना नंजका गही बाद नू धीरे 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 करम मूली गही उपवास ख़क्खरना शुरू मंजा केरा। और इन्ना ढेर आलर गे उपवास ख़क्खरा लगी और ई उपवास ख़क्खरका अन्ती होरमा आलर मइय्याँ ओन्टा धरम गही प्रति का अच्छा सोच मना से मना में लगी रई, लेकिन करम बाबस गही आशीर्वाद गही कृपा मंजा केरा। होरमर अपना अपना एड़पा नू धन गही, दौलत गही, पैसा गही, कौड़ी गही, हुरमी चीज नू दौले से आशीर्वाद मना लगी रई। और एकासे नमा गे कमाई नन्ना चाहिए, एकासे पैसन बचाबअना चाहिए, एकासे धन दौलत बचाबअना चाहिए। हुरमी गही आशीर्वाद मना हेलरा। और इन्ना ईरिन एन तेंगा लगदन कि नमा गे करम मन्ने ती एकासे आशीर्वाद नेना रई, एकासे करम मन्ने ती प्रार्थना नन्ना रई, एकासे नमा गे सोच घोख नन्ना रई, ताकि नाम पैसा कौड़िन बढ़िया से जोगबोत और बढ़िया से रओत अन्ने आशीर्वाद ख़क्खरो। तो दगे जय चाला आयो, जय चाला आयो। एम अक्कुन पूजा नन्ना ती पहले अक्कुन एम ओन्टा करम मन्ने गही जो उपवास रई, आ जो डंडी रई, भजन रई, आ भजनन एम अक्कुन 3 मिनट गे शुरू नन्दम, अदी के बाद नू पूजा शुरू मनो। जय धरम। जय धरम। जय करम बाबा। जय करम बाबा। एम होरमा, होरमा, इन्ना निंग्है आशीर्वाद नेआ लगदम। करम मूलिन ती, करम मूलिन ती, करम, करम, मन्नन ती, मन्नन ती, एमागे, एमागे, आशीर्वाद, आशीर्वाद, चिके, चिके। इन्ना, इन्ना, निंग्है, निंग्है, शक्ति, शक्ति, एमागे, एमागे, चिअर की, चिअर की, आशीर्वाद, आशीर्वाद, चिके, चिके। एम इन्ना, इन्ना, करम मन्ने गही, करम मन्ने गही, उपवास, उपवास, चिचका, चिचका, निंग्है, निंग्है, शक्ति, शक्ति, इन्ना, इन्ना, धरम आयो, धरम आयो, बाबा गर, बाबा गर, उपवास, उपवास, आगे बरचका, बरचका। इन्ना, इन्ना, इगे, इगे, आशीर्वाद, आशीर्वाद, चिके, चिके। और, और, निंग्है, निंग्है, आशीर्वाद, आशीर्वाद, चिअर की, चिअर की, होरमर गे, होरमर गे, दव से, दव से, शक्ति चिके, शक्ति चिके। होरमर गे, होरमर गे, रोग दुखन, रोग दुखन, तरकुटी ननके, तरकुटी ननके। इन्ना, इन्ना, घाघरा, घाघरा, पद्दन ती, पद्दन ती, सतमी, सतमी, उराँव गे, उराँव गे, 3 दिन गे, 3 दिन गे, उपवास, उपवास। वीरेंद्र उराँवस गे, वीरेंद्र उराँवस, 3 दिन गे, 3 दिन गे, उपवास, उपवास। सुकुमार, सुकुमार, पद्दन ती, पद्दन ती, सुगंती उराँव गे, सुगंती उराँव गे, 3 दिन गे उपवास, 3 दिन गे उपवास, और, और, रामदयाल, रामदयाल, बाबस गे, बाबस गे, 3 दिन गे, 3 दिन गे, उपवास, उपवास। ईर गे उपवास गे, ईर गे, दव बेड़ा नू, दव बेड़ा नू, होरमा एम, होरमा एम, धरम आयो, धरम आयो, धरम बाबा, धरम बाबा, मिलजुल के, मिलजुल के, पूजा नना लगदम, पूजा नना लगदम। जय सत धर्मेस, जय सत धर्मेस, जय चाला आयो, जय सत धर्मेस, जय करम बाबा, जय करम बाबा, जय करम बाबा, जय करम बाबा। हम सबके, है ना? ताकि जय करम बाबा, जय करम बाबा। एम धर्मेस गही नामे नरकी पूजा नना लगदम, एम्है पूजन पत्तरके और आशीर्वाद चिके। जय करम बाबा, जय करम बाबा। ताकि जो से हे करम बाबा, हे करम बाबा, हे करम बाबा, हे करम बाबा, हे करम बाबा। एम धर्मेस गही शक्ति गही नामे नरकी पूजा नना लगदम। धर्मेस, धर्मेस गही शक्ति गने एम्है जियंता जितना भी दुख रई, तकलीफ रई, उर्मिन तरकुटी ननके और जो सोचर की इन्ना इसन बरचकम दव उर्मिन निंग्है कृपा गने पूरा ननके। जय सत धर्मेस। जय सत धर्मेस। एम तीन प्रकार गही फल चिअर की आशीर्वाद नेआ लगदम। एमा गे प्राकृतिक गही आशीर्वाद चिके। जय सत प्राकृतिक, प्राकृतिक गही नामे नरकी पूजा नना लगदम। एम्है पूजन पत्तरके और आशीर्वाद चिके। जय सत धर्मेस, जय सत धर्मेस। हे चाला आयो, एम चाला आयो गही नामे नरकी पूजा नना लगदम। एम्है पूजन पत्तरके और आशीर्वाद चिके। हे चाला आयो, एमा गे उर्मी चाला गही आशीर्वाद चिके। जय चाला आयो। एम्है पूजन पत्तरके और चाला गही शक्ति चिअर की एड़पा नू सुख चिके, शांति चिके, प्रेम चिके। जय चाला आयो, जय चाला आयो। हे करम बाबा, हे करम बाबा, हे करम बाबा। तो इदी के माध्यम से और ओन्टा संदेश चिआ बेद्दालदन कि सचमुच नमा गे अक्कुन एम करम मन्ने गही नामे नरकी करम मूली गही नामे नरकी अक्कुन एम पूजन नना लगदम। करम मन्ने गही एकासे पूजन नन्ना चाहिए, एकासे प्रार्थना नन्ना चाहिए, एकासे अर्जी बिनती नन्ना चाहिए, ताकि करम मन्ने ती नमा गे कार नना गे आशीर्वाद ख़क्खरो और कार गही साथ साथ नू धन दौलत भी बरना चाहिए, उन्नति मन्ना चाहिए, तरक्की मन्ना चाहिए। आद भी दुआओं के साथ नू बरना चाहिए। आलर गा बेईमानी से, शैतानी से, छल कपट, तरह तरह के उल्टा सीधा ननर के धन दौलत कमबअनर, लेकिन आद दुआ के साथ नू मनी, बल्कि आद दुखदायी मनी। लेकिन एन इन्ना करम बाबस गही आशीर्वाद और करम बाबस गही तिंगका रस्ता नू तेंगा लगदन कि जो धन और दौलत बरी आद भी दुआओं के साथ नू बरना चाहिए। मतलब निंग्है एड़पा नू बरो आ पैसा गे पुण्य गही उदय मन्ना चाहिए और एड़पा नू अच्छाई और सच्चाई कोरना चाहिए। जय करम बाबा। जय करम बाबा। एम करम मन्ने गही करम मन्ने ती, एकासे, एकासे, पूजा, पूजा, एकासे, एकासे, अर्जी, अर्जी, बिनती, बिनती, प्रार्थना, प्रार्थना, ननोम, ननोम, अन्ने, अन्ने, एमागे, एमागे, और, और अक्कुन। अक्कुन। ज्ञान। ज्ञान। बुद्धि। बुद्धि। चिके। चिके। ताकि। ताकि। होरमर। होरमर। एम। एम। पूजा। पूजा। प्रार्थना। नना। ननोम। ननोम। और। और। काम धंधा। काम धंधा। ननर की। ननर की। धन दौलत की। धन दौलत की। मामले नू। मामले नू। ननर की तरक्की। ननर की तरक्की। ननोम। ननोम। हर प्रकार भी। हर प्रकार। होरमर। होरमर। बढ़िया से। बढ़िया से। पैसा की। पैसा की। महत। महत। अख़ोर। अख़ोर। उल्टा सीधा। उल्टा सीधा। खर्चा मना नू रओ। खर्चा मना नू रओ। बढ़िया से। बढ़िया से। जो बआ। जो बआ। जो अन्ने। अन्ने। आशीर्वाद चिके। आशीर्वाद चिके। तीन प्रकार की। तीन प्रकार की। हर चर की। हर चर की। आशीर्वाद नेआलदम। आशीर्वाद। जय करम बाबा। जय करम बाबा। हे चाला आयो, हे चाला आयो, हे सत धर्मेस, हे सत धर्मेस, एम अक्कुन, शक्ति कोटा, शक्ति कोटा, होरमर की, होरमर की, नामे, नामे, ननर की, ननर की, पूजा, पूजा, नना, नना, लगदम, लगदम, शक्ति कोटा, शक्ति कोटा,